Ieu, quand aviá emportat lo lach lo matin, bon, empresurava e pi lo pastre fasiá la sopa, virava las pèças, après encore virar las pèças, la sopa èra prèsta, manjaiam la sopa, la sopa al fromatge. E après, per dire, me tapava a menar lo lach, a balizar, e a passar lo traçador, tornar a serrar e l'escoar, per dire que i a escoar. Que i levava lo mèrgue de la calhada. E quand i aviá escoat un pauc, que l'escoat lo devidava la gèrla carrament en la caçaira, mès quand lo poset, preniá le, plantava lo poset, hòp, en la caçaira. Serrava la caçaira, ti, e pi daissava davalar la cotador, e pi te tapava a serrar, e pi a serrar doçament, perque caliá pas tròp metre lo ròc tròp pesat a la poncha, o alèra te'n caliá mai d'un, e caliá cambiar, quand vesiái que quò s'esgotava a peu près, que metre lo pè un peu pus pesat, quoi. Quand aviái fach aquò, que aviái virat la pèça al debut, o, te caliá montar la pèça, tanben. Pesar la toma, e fasián de 40 quilòs la pèça. La pèça, la caliá sovar e la daissar prendre la sau lo temps de la jornada, quoi. Meton la frisava lo matin, te la montava pas que davant de començar lo trabalh a 4 o a 5 oras, ti. E ti parier, que, e ti, te caliá la virar, la virar, serrava e pi, hòp, la virar, la virar, tot pesador. Personne, lo caliá virar, jo cresi, si pas qu'èra pas 11 o 12 quòtas, ti, al debut que te caliá virar, mas que après lo lendeman, après te caliá esperar lo lendeman, te caliá cambiar la pilha, te caliá la tornar metre tot pesador, pi serrar. La matinada, anàvei jusca 10 e mièja, 11 oras. Lo pastor aviá fach la sopa per 11 oras e quart, 11 e mièja, manjava la sopa e après la sièsta. Aquí dormiam, dormiam al costat de vedèl. Le vedèl èra aquí e nautres dormiam, mas quò èra surmontat un peu. Le vedèl èra un peu en bas e nautres siam un peu surmontat. I aviá le vedèl, i aviá los pòrcs. E los amièts, o mauge. O, se cavava pas tot a cacau. 8 e mièja, 9 oras, podiái anar al lièch. Mès enquèra, aquí, eh? Aviá, te caliá pas lucar lo fiòc dedins, eh? De fòra, lai. Autrament, se lucava lo fiòc dedins, ti, lo mòs i confava, caliá pas quò. Caliá quò, se, temperatura, temperatura 14, 15, mai 14, quò, non. Lo menut de quatre mes, quò èra presque del primièr de, de 25 de mai jusqu'au, al 25 de setembre, e quò èra lo menut. Crevava pas de fam, me tira. Quò, ieu me lèu un peu de magre, mès pas tant qu'atau. Ah, oui, oui, e aquela, ti, te falha pas que l'escudèla èra plena. Oh, fasiam la trufada, oui. Là. Sensa mai lo botelhièr tirava del costat del pastre, l'autre, lo vachièr, podiá se tenir en respèct, eh, de que te parlava, de que te, lo vachièr. Ai, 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 totas las cargas possiblas, eh. Si i a una bèstia malauda, que i a una soignada, que i a una far picura e tot, e tot. En tot per le qual i a entendut dire: «Quò pas tu que nos pague.» E oui, quò es quò. Escotau o escotau pas. Quò. En quò i aviá un pastre que i a que fèssa atencion ai vedèls. De fèt, parce que, marai, que quò es una operacion per ieu, quò, ti. I a un vedèl, una vaca que fa vedèl tardiu, te garda que te vedèl pichon. Segon pas les autres. Ai, lo vedèl, ben, aquò, òp, a li vaca. Lo vedèl l'atrapava, ne'n passava una rosta. Après, s'anava a la montanha. Lo boriaire lo tuava, lo bochièr, quoi, veniá lo tuar. E li a venir veire ici. Oui. Non, e bien, eh? Sûr qu'es pas estat tot heureux aquel, aquí. Èra tot plen de petaçau per las còstas, pertot. Mira, Diu, aquel còp, me n'avè pas l'aire tanpauc. Un còp, o dire, a la broma, quand montatz a la montanha. L'autre diguèt: «Gardaré le vedèl e prendré un fessau e coparé totas las calcidas.» E que tapèt un pauc, e ne'n va tapar, que lo vedèl aviá tapat de macadas, eh. Putain. E quand aviái fach lo trabalh del masuc, que aviái virat las pèças al masuc, toti, mès les autres a la cava, lai. Las caliá li fretar, li virar, eh. Quò es un autre bossier de trabalh, aquí, quand encara n'aviái pas tròp, quò anava, mès quand aviái un centenat de formas, aquí, a la cava, ben, mès, aquí, sabiái de qué caliá faire. Fasiái que n'aviái lo temps, eh. Parce que jamai li fretave tot al mesme torn, eh. Jamai li fretave, mettons, una trentena aquel torn, e una autra trentena deman, e, mira, Diu, saps que quand se metó a sati, e, cau fretar, eh, e quò pas m'empetalize, eh. Quò es aqueli sacs que te dona, o metó las trufas, ti, las trufas de sementa, ti, que son un pauc rufas, ti, quand son pus tonadas, ti. Aquí quò fretava, mès, li a de quò que aviái pas qu'un tròç de pilha de plegar las pèças, ti, te fasiá presque res. Quò es un mosin que s'atapa, ti, e quauque part que mosin, ti, e. Reünion de masucs, e pi fasián la fèsta, e ieu va passar d'estar de nuèch, ti, far la fèsta. Mira, ieu, un còp m'èra presque perdut per de masucs a l'aure, ti, me tornar claure. Montayon, après ça, au testat de la cuireta, de tambor e tot aquò que vòls. La tafanèla, ti, i a un autre masuc, quò èra peçon d'omologia, ti, que montava. Teniam fach aquela fèsta. Un còp se pendèren a virar, mira, Diu, me tornave pas trobar. Pourtant, èra pas luènh. Ieu le brolhar. Quand soi per li montanhas, sas pas bas. I aviá un que trobava de la clarineta, omologia, ti. E dire que te ajuda, ti, tota aqueli montanhas, i a pas una puta de còp, mira, Diu. Non, ieu me plante pas del temps que ai passat per li montanhas. I a que se'n planta, per dire, mès ieu me'n plante pas tant que aquò, parce que m'acarave pro, m'acarave pro li vacas. E non, l'apelariá Magalí. Magalí, Magalí! La Magalí se menava. Tè, la paga. Una presa de sau. La Magalí o sabiá. E lo vedèl, lo vedèl quand èra ne lo paron, quand entendiá apelar Magalí, se menava, se menava a la cleda, ti, per sortir. Atapava pas de còps de baston, ti, eh? Autrament, quò anava pas. Coneissiam pas aquò, ti. Ah, mès, mira, Diu, mès, se atapava lo, un baston, mès tot aquò, ieu, li apelave, mès, se n'i a una que vinha, podiá dire que les autres seguián, eh. Vei, vei, vei! E ben, te falha pas, tot aquò s'amenava, eh. Aquò es coma per montar, per montar la montanha, quoi. Quand las apèle que, vei, vei, allez, sabon de qué vòu dire, eh.